Pa gazon gen pou nou boum, aga kongonte gen gen zik istwar ga. Alo, alo, mon bann dalon, byen lontan nou pa zwenn, pou nou rakont kanmarad, lenm ti zistwar. Eski ou rapel mon zonm, ler papa ti'n tap son ti wonm? Kan i sorti byen larivyer, konmans donn nou bann batate. Zistwar pa ti manke, zedmo osi ti annan kantite. Enn ler nik dan minwi edmi, ki nou ti kapab al dormi. Tik, tik dan kwen, boul bonn dan pikan, se kou dlo glasi. Tik, tik dan kwen, boul bonn dan pikan, se kou dlo glasi. Listwar La Caverne du Grand Serpent, anvoye par Madanm Renée Talloc de L'Anse Bougainville. La Caverne du Grand Serpent. Sa zistwar ki nou pou al antann ti pas avan 4yem syek. Dan en vilaz dan lenor Lapolonn, ti annan en bankye apele Palas. I ti annan en garson apele Oleto. Oleto ti'n marye e son madanm ti apel Flora. Oleto ti tou letan pe fer vwayaz pour onon kont son papa. Flora, son madanm, ti'n ganny en pti garson. E en zour, Oleto ti dan son vwayaz, son papa ti ganny en mesaz, e sa mesaz ti sipoze anvoye e sinyen par Oleto. Mesaz ti dir, "Flora in ganny sa garson, me sa garson pa pour mwan. Mon'n ganny bon ransennyman ki garson Flora i pour son premye aman ki mon pa ti konnen avan. Alor papa, mon pa oule vin vwar Flora ek son piti se nou. Pous li e fer li ale." Deswit Palas, ki ti kontan son garson 100%, ti pous Flora se li. Ki ou a fer? Flora ti konn mont seval. Alor son aswar, Flora ti pran en seval e avek son garson laz 2 an, zot ti kit lakour Palas e pran semen lamontanny pour al kot son paran lot kote pei. 8 zour apre, Oleto ti retourn kot son papa. Premye keksoz, konman labitid, i ti demann apre son madanm. La son papa ti montre li mesaz ki i ti'n gannyen e dir ki in pous Flora tel ki mesaz ti dir. Oleto ti dir, "O maler, mansonz, zanmen mon'n anvoy en mesaz parey, maler." E deswit, Oleto ti pran son seval pour al kot paran Flora. Ler Oleto i ariv lot kote pei kot paran Flora, napa Flora. Pour ariv kot paran Flora ti en vwayaz en demi zournen lo seval, alor ti napa okenn dout ki Flora ti'n perdi. Ki pou fer? Alor Oleto i retourn kot son papa ek traka e tristes. An se moman, Palas osi ti dan en gran sagren e remor. I ti ofer en gran sonm larzan pour sa ki kapab revwar e retourn avek Flora. Zistwar i dir ki plizyer zennzan ti ale, me retourn lanmen vid. La mentnan, nou pou vwar mouvman en lot zennonm 2 zour apre ki Oleto ti'n kit lakour paran Flora. Dan lot bor Lapolonn, dan en san, ti annan en fermye apele Moasi e son garson ki ti apel Oton. Oton ti annan 21 an e li e son papa, zot ti pe labour later ek zot sari. Ti annan bokou zwazo pe anvole, e par moman sa bann zwazo ti plonz ver later epi repran ler. Nenport ki ki ti la sa moman ti ava pe admir sa bann zwazo san pran en ka ni panse si ti pe pas keksoz dan sa landrwa. Alor kan ti'n ariv ler pour sa garson ek son papa al repoze, zot ti al asiz anba en pye dibwa dan lonbraz e get kote dan lesid. En moman apre, Oton ti alonze e vir son latet kote dan lenor. En pti moman apre, Oton i leve e fikse son regar kote i ti vwar sa bann zwazo pe anvole e plonze an menm tan. Oton ti dir ek son papa, "Regard laba dan lenor mannyer sa bann zwazo pe anvole." On dire zot pa fer en bon siny sa." Moasi ti fikse sa bann zwazo e li osi ti fer son lide ki i annan keksoz drol laba. La Otan ti dir ek son papa, "Papa, mon ava al dan lakour, mon a pran mon bann zarm lasas e mon ava al gete ki pe pase laba." Son papa i dir li ale. Otan ti al se li e i ti rakont son manman ki i'n vwar e i ti dir ki i pe al vwar pli pre. Otan ti dir ek son manman, "Prepar en pe manze pour mwan, pour mwan kapab anmenn ek mwan." Otan ti sel son meyer seval, arm li ek son fles, kouto e en korn de sas e son tant manze. I ti dir bonzour son manman e i ti ale. Otan ti pas kot son papa e pran larout ver lenor. Son paran pa ti enkyet pour li parski i ti en garson robis e abitye avek lariger letan. An alan dan semen, Otan ti zwenn en vye bonnfanm ek en pti garson apepre laz 2 an. Otan ti sote lo son seval e i ti al demann bonnfanm ki'n ariv li. Bonnfanm ti reponn, "La i fer trwazyenm garson ki pas la ki demann mwan lemenm kestyon, me apre zot kontinyen zot semen san ed mwan." Otan ti reponn avek bonnfanm, "Avek mwan, mon napa led. Me mon ava retournen e mon ava anmenn ou dan lakour kot mon sir ou ava ganny led." Otan ti met bonnfanm asiz lo son seval par deryer li e pti garson devan li. E Otan ti retourn kot son paran. An arivan kot son paran, Otan ti rakont zot son rankont avek lavyey e son papa ek son manman ti byen kontan pour sa ki i ti'n fer. Otan ti remont son seval pour li ale, me bonnfanm ti dir avek Moasi reapel son garson. E Moasi ti apel Otan ki ti retournen. Bonnfanm ti dir ek li, "Mon piti, sa ki ou'n fer ou krwar pa gran, me mwan, mon dir ou i gran devan mwan. Donn mwan ou lark mon a beni." Otan ti donn bonnfanm lark e sa moman sa pti garson ti konmans plere. Bonnfanm ti anpar larm sa pti garson dan son lanmen e ti pas larm lo lark. I ti rann Otan lark an dizan, "Mon konnen kote ou pe ale, fer ou voyaz mon piti. Sa ki a sap ek lakord sa lark, personn pa pou kapab aret li." De la, Otan ti remont son seval e repran larout ver lenor. Bann zwazo ti ape anvole menm, e kan lannwit ti pe fer, Otan ti'n travers bordaz dan montanny. Ler lannwit ti'n fini fer, Otan ti al maske li dan brousay. Pa ti annan lot landrwa maske. Lelandmen maten, Otan ti kontinyen son semen e zwazo ti pe anvole menm. Alor Otan ti al lo en pti kolin pour vwar avan tou ki ti kapab pe pase devan li. E i ti vwar konmsi en zannimo ki ti pe debat ater. Otan ti lans son seval ver sa zannimo e an arivan laba, i ti vwar en seval sele pe redi ater. Otan ti sote lo son seval e i ti al kot sa seval ater, e zis konman i ti poz lanmen lo seval, seval ti mor devan li. Alor la Otan i esey mazinen, ki sa sa sa? Ki sa i oule dir? Ki'n arive? La Otan ti egzamin seval, me i pa ti vwar okenn blesir. Me i ti vwar en morso latwal blan ki ti'n desire e pri avek lasel. Otan ti tir sa morso latwal e i ti vwar en morso rob desire. Deswit, i ti remarke ki fodre en dimoun ris ki kapab met en rob koumsa. Sa ti en problenm pour Otan. E i ti'n konmans fer son seval fer en pa an avan. Alor, fodre i kontinyen son pa. Otan ti mazin bonnfanm ki i ti kit kot son paran. Alor, i ti retourn se li pour ganny en koze ek bonnfanm. Me kan Otan ti ariv kot son paran, bonnfanm ek son pti garson ti'n fini ale, san ki personn konnen kote zot ti'n ale. Alor Otan i fer son rezon. I repran semen pour al kot sa seval mor. Me ler i ariv laba, seval in disparet. E menm bann zwazo in disparet. Otan ti vwar konmsi dimoun ti pe zwe avek li. Alor, i al asiz lo en tron dibwa pour fer son lide. Etan la, Otan i apersevwar en pti bwat klate ater, en pti distans devan li. Otan ti al ranmas sa bwat. Ler i ouver bwat, i vwar en bag e en bout papye. Lo papye ti'n ekri, "Zennonm, met sa bag, en zour i a servi ou. Pran semen dan lenor, e ou ava konn problenm ki ou pe mazinen." Deswit, Otan ti pran sa bag, ti met dan son ledwa, e bwat e papye dan son pos. I repran son seval e i fer ver lenor. 3 zour apre ki Otan ti'n vwayaze, i ti ariv kot en gran lakour, e dan milye sa lakour ti annan en lakaz. Otan ti al kot sa lakaz, e i ti vwar partou fermen. Otan ti al kot en laport ki ti pli gran, e i ti tap laport. Laport ti ouver, me i pa ti vwar personn. Otan ti rantre e i ti demande si napa personn la. E i ti antann en lavwa fanm dir, "Arive!" Otan ti avans dan direksyon sa lavwa, e la, dan en pti salon, i ti vwar en madanm asize lo en sofa. Otan ti ganny resevwar tre byen par sa madanm ki ti fer li asiz lo sofa kot li. La sa madanm ti dir, "Zennonm, kot ou pe asize, i annan ki'n asiz la avan ou, me zot ti annan move leker. Zot ti'n antann sa ki ti'n arive e zot ti kit zot lakour pour al esey zot bravour. Zot pa ti sorti pour al sov sa ki ti dan danze, par sarite e pitye. Zot ti ale pour montre zot bravado e pour ganny loner. Zot ti panse ki zot gran e for, e par zot lorgey, zot ti retourn se zot lanmen vid. Dan de ka parey, fo pa zanmen ou sorti pour loner. Fodre sorti menm pour ekspoz ou lavi pour sov en lot. Apre rekonpans a vini. Dan zistwar napa loner ki annan rekonpans. Ou ti vwar zwazo e alor ou ti pran larout pour konnen egzakteman ki pe pase, e akoz sa bann zwazo ti pe anvol koumsa. Dan ou semen, ou'n rankontre en bonnfanm e en pti garson, e ou'n pran zot, ou'n anmenn kot ou paran. Kan ou ti vwar seval, ou ti retournen pour ganny en konpran ek bonnfanm. Me kan ou ti ariv kot ou paran, bonnfanm la ti'n fini sove ek sa piti. Sa bonnfanm ti mouy ou lark avek larm sa piti. Ou rapel ki sa bonnfanm ti dir ou?" Otan ti reponn, "Bonnfanm ti dir mwan ki sa ki esap ek lakord mon lark, personn pa pou kapab aret li." "Wi, zennonm," sa madanm ti kontinyen. "Sa bonnfanm ti annan rezon dir ou sa, akoz sa ki in fer ek ou lark, zanmen ou fles pou ganny sa ki ou a tir lo la, ou fles pou tou letan pas dan vid, e ou a kapab ganny lanmor ek sa ki ou ava rankontre dan semen. Ladestine in donn ou en keksoz ki bon, en bag. E in donn ou en mesaz, dir ou larout ki ou pou fer. Sa seval in mor devan ou, mon sipoze ou ki'n arive pou ferm son lizye. I annan ki'n ariv kot sa seval, me zot pa'n kapab aret soufrans sa seval. Akoz? Akoz zot lide ti dan loner, kouma mon'n dir ou avan, e i move. Se pourkwa ki sa ki ou'n vwar ek sa seval, zot pa'n kapab vwar. Mon rakont ou en zafer ki byen fer lapenn. Sa pti garson i annan son manman. Son manman in marye avek en garson ki apel Oleto. Sa Oleto i tou letan vwayaze pou kont son papa, en bankye ki apele Palas. Madanm Oleto ti reste kot Palas. Madanm Oleto ti apel Flora, e sa pti garson ki annan laz 2 an, se piti Flora e Oleto, e i apel Klaus. En zour ki Oleto ti dan son vwayaz, Palas ti ganny en mesaz sipoze anvoye par Oleto, an dizan ek Palas ki dan sa landrwa kot i ete, i'n ganny ransennyman ki garson Flora pa pou li, ki Flora ti annan en lanmoure avan, e ki sa pti garson i pou sa premye amoure. I ti ordonn son papa pous Flora ek son piti. Alor Palas ti pous Flora se li, e Flora ti pran son piti e ale. Flora pa ti menm konnen kote i pou ale, me toudmenm i ti pran son seval e travers montanny pou al kot son paran. Lanwit ti fer li an semen, alor i ti rantre dan en trou ros. Kan i ti leve lannmen maten, i pa ti vwar son pti garson obor li. An sortan de sa trou ros, personn pa konnen ki semen Flora in fer. Me son pti garson ti ganny vole par sa menm bonnfanm ki ou ti ede e ki ti disparet kot ou paran. Sa bonnfanm i konnen ki vwayaz ki ou pe fer. Sanmenm i'n aret ou dan semen, me par byenfe ki ou'n fer li, i pa'n kapab fer ou mars dan vid parey i'n fer bann ki ti rankontre li avan ou, me i'n detourn ou fles par larm sa pti garson. Akoz sa moman, larm sa pti garson ti larm de douler e sagren. Me mwan mon prevwar ki sa menm lark e sa menm fles ki pou fini lezour de sa bonnfanm. Sa bonnfanm napa landrwa reste, i mars nwit e zour. Ou ava sorti isi e kontinyen ou semen ver lenor, ziska ler ou ava ariv en landrwa e ou ava vwar en gro ros nwanr. Lo sa ros, ou ava vwar en mark laform en X. Pas sa bag ki dan ou ledwa lo sa X, e en dimoun a resevwar ou. La, ou a konmans konnen ki ed ou pou bezwen pou ed Flora e son garson, mon pti. De ki Otan ti'n antann zistwar sa bonnfanm e sa pti garson, en lakoler ti pran li, e i ti dir a ot vwa, "Senyer, mon demande pou mon rankontre sa bonnfanm dan mon semen." Otan ti remersye sa madanm e pran son semen ver lenor. 7 zour apre, Otan ti ariv dan en gran plato lo montanny, e dan lwen devan li, Otan ti apersevwar sa ros. Alor i ti kontinyen son semen. An arivan, Otan ti vwar sa mark X lo ros. Otan ti frot bag lo sa X, e i ti antann en pti laklos sonnen. En laport dan sa ros ti ouver devan li, e en lavwa ti dir, "Antre." Otan ti kit son seval deor, e i ti antre. Devan li dan lasanm, i ti vwar en gran vyeyar labarb blan, seve blan. E sa vyeyar ti pe lir dan en gran liv. Premye moman, sa vyeyar pa ti okip Otan. Me en bon moman pli tar, i ti ferm son liv, e i ti dir avek Otan, "Asize, mon ape etidye ou, mon garson, pou mwan konn ou panse, e la mon'n apepre konnen. Tir sa bag dan ou ledwa e poz li lo sa latab." Sa vyeyar ti dir, "Ou bokou feb pou port sa bag. Fodre ou ganny en pe plis lafors, apre ou ava port ou bag. Oli son bwat?" E Otan ti tir bwat dan son pos, ti depoz lo latab kot bag. Le vyeyar ti dir, "Ebyen, ou en garson ki annord. Ou ape mars dan lepa en lot ki ti devret marse li menm. Me malerezman, en nonm ki'n met lanno dan ledwa en fiy napa okenn sans dan lavi pou sov en lot. Sa pouvwar i zis pou zennonm lib parey ou." Nou touzour antann bravo dan listwar ki en garson ou en fiy i fer, me zanmen dimoun ki'n marye. Si zanmen dimoun a demann ou akoz zistwar i dir touletan zennzan ki fer sesi sela, alor ou ava kapab eksplike akoz. Vyeyar ti dir ek Otan, "Ou ape tay apre en madanm marye san ki ou konn sa madanm ni son msye. Me ou pa panse, me mwan mon vwar ki son bon anz gardyen ki'n swazir en dimoun, e la sa dimoun se ou. I annan en rekonpans promet, ou pa konnen. Lanatir li menm i vwar ki ou a pe mars par inyorans e san bravour dan latas ki ou'n antreprann. Sa i bon. Sa madanm ti en fiy pov e inosan, se par mesanste de lonm ki'n ariv li sa aksidan. Sa fiy i apel Flora, in marye avek garson Palas ki apel Oleto. Oleto i fer travay son papa. Ti annan en garson apele Porto ki ti demann lanmen Flora avan Oleto. Me Flora pa ti aksepte, akoz sa garson i brit. Apre ki Flora ti'n marye avek Oleto, Porto ti kit son pei e al aletranze. Pandan tou sa letan, lespri vanzans ti dan latet Porto. Alor, 2 an apre Porto ti retourn dan son pei, son lide vanzans ti pli for ki li, e la in vanze. En zour ki Oleto ti dan son vwayaz pour kont son papa, Porto ti ekrir en mesaz papa Oleto an giz ki Oleto ki'n ekrir, e mesaz ti dir pous Flora ek son pti piti, akoz sa piti pa pour li Oleto, me pour premye aman Flora. Alor, papa Oleto ti pous Flora, e Flora ti kit lakaz Palas avek son pti garson lo en seval. Pandan ki mesaz ti pe al kot Palas, Porto ti al konsilte en bonnfanm visyez pour ed li dan son vanzans. E bonnfanm ti ed li. Alor, kan Flora e son pti garson aze de 2 an ti pe travers montanny pour al kot son paran, sa bonnfanm ti anvoy en serpan al aret seval Flora. Serpan ti mord seval mortelman e seval ti tonbe. Flora ti kit seval e i ti al apye. An semen, Flora ti arete pour repoze, e sonmey ti pran li. I ti pas lannwit la kot i ti'n arete, e kan i ti reveye lelannmen, i ti vwar li dan en lasanm antoure ek ros, e son pti garson pa ti kot li. Sa bonnfanm, i li menm li ki ou ti anmenn kot ou paran avek sa pti garson, e sa pti garson piti Flora. Sa bonnfanm in pran sa piti an peyman son travay ek Porto. Flora i la prizonnyer e i ganny nouri par en leg. Flora ti ganny anmennen dan sa ros par en zean ki esklav sa bonnfanm. Sa zean osi i pa natirel. I en garson trape par sa bonnfanm byen lontan avan. Sa zean i pa danzere, zis i la sou lord sa bonnfanm. Sa zean ek sa leg, ou kapab vwar li nenport ki moman, akoz toulezour zot bezwen al kot sa lakav ros. Me sa bonnfanm i difisil vwar li. I napa en landrwa reste, tanto i la, tanto i laba. Me kan ou ava'n kapab touy sa leg, ou ava kapab rankontre sa bonnfanm. Aprezan mon pti, fodre konn sekre sa bonnfanm. Mon a pret ou mon seval ki ava anmenn ou en serten landrwa. Ou pou ariv dan sa landrwa zis minwi, akoz sa ki pou fer konversasyon avek ou, fodre pa ki ou vwar son figir. I pa en move dimoun, me i pa oule dimoun deor konn li. Sa dimoun ava ed ou. Le moman ki ou pou ariv sa landrwa, sa dimoun pou vwar ou e i pou koz ek ou avan, apre ki i pou ekout ou. La mon seval, kit pour ou la menm mon pti, e pran pour mwan ale. Otan ti pran seval e i ti ale. Sa seval pa ti fer semen drwat, i ti fer semen an zigzag ki Otan pa ti kapab konnen kote i ti pe pase. Aswar ti fer e seval ti ale menm. En serten moman, seval ti arete e Otan ti doute ki ti kapab dan minwi. En pti moman apre ki Otan ti'n ariv la, i ti antann en gro lavwa dir, "Desann lo seval, zennonm, e avans drwat devan ou." Sa ler ti'n fer nwar net, me toudmenm Otan ti desann e mars drwat devan li, menm ki i pa ti vwar kote i pe ale. Kan Otan ti'n mars en bon pti distans, sa lavwa ti dir, "Aret la menm. Zennonm, ou'n antreprann en travay danzere ki mon bokou kontan. Premyerman, fodre pini le koupab. E dezyenmman, sov sa ki inosan ki pe martirize. Ou annan morso rob sa madanm ki ou pe al sove. Depoz li ater kot ou." Otan ti depoz sa morso rob ater. Lavwa ti dir, "Pran ou lark, depoz ater." E Otan ti depoz son lark ater. Lavwa ti dir, "Aprezan, ekoute. Ou annan en bag, sa bag i for e i lour pou mars avek. Mon a fer ou for, e kan ou a'n vin for, ou a mars ek sa bag. Ou ava konmela menm retourn kot ou seval. Lo li, ou a trouv ou lark e sa morso rob. Ou a pran sa morso rob, ou a eswiy ou lark avek, pou eswiy larm sa pti garson. Lo ou seval menm, ou a vwar en pti fyol. Ladan, i annan en latizann, se l'eau de la vie. Ankor lo ou seval, ou a vwar en fwet. Ou a remont ou seval e ou a retourn kot sa madanm. Laba, ou a ganny lafors ki ou bezwen. Apre, ou a mars ek ou bag. Ale, sa madanm laba a eksplik ou laswit e i ava rann ou bag." Otan ti retourn kot son seval e retourn kot sa madanm kot i ti sorti. An arivan kot sa madanm, sa madanm ti dir ek Otan, "Mon apel Ser Timna. La en gato ki mon'n prepare pour ou manze, pour ou ganny lafors pour port sa bag." Otan ti manz son gato, e kan i ti'n fini manze, reelman, i ti santi li tre for. Ser Timna ti remet Otan son bag e i ti dir ek Otan, "Ou ava sorti isi e mon seval ava anmenn ou kot Flora i ete. La, ou ava esper sa leg vini e ou ava touy li ek ou fles. Aprezan, ou fles a pers tou sa ki i a trouv atraver son vol. Sa serpan ki ti mord seval Flora, i dan sa trou ros pe vey Flora. Kan ou a fini touy sa leg, sa serpan pou sorti dan trou ros e ou a touy li, li osi, avek ou fles. E se la ki ou a rankontre sa bonnfanm. Ou ava servi ou fwet e ou a fwet sa bonnfanm. Pa bezwen ki ou get son laz, parski son laz i osi visye ki son personn. Bonnfanm pou demann ou gras. Ou ava prezant li sa morso rob e ou ava dir ek li, 'Gras mon a donn ou si ou ava mouy sa morso rob dan larm sa pti garson.' Me zanmen sa bonnfanm pou kapab fer sa pti garson plere pour ganny son larm ankor. E se la lemoman pou azir vanzans pour vanzans. Alor, ou a pran ou fles e ou a pers son leker. Dan son sentir zip, ou ava trouv en pti bwat. Dan sa bwat, i annan en plim sa leg ki ou a'n touye. Ou ava atrap sa plim e ou a dir, 'Par laverti mon plim leg, mon oule ganny larantre dans la caverne du grand serpent.' E deswit, ou ava vwar larantre. Ou ava rantre e la ou a vwar sa zean ek Flora. Ou a fer Flora bwar sa latizann ki dan sa fyol e Flora a byen. Ou a fer sa zean osi bwar en pe sa latizann e sa zean a retourn son laform natirel. Kan ou a'n delivre Flora ek sa garson, sa garson a lib pour li al kot fer li plezir. Ou, ou a pran Flora lo seval e ou a retourn isi pour rann tou sa ki ou'n ganny prete. Ale, mon piti." Alor la, Otan ti pran seval e fer larout pour al sers Flora. Seval ti anmenn Otan kot ros kot Flora ti anprizonnen, e la i ti esper leg. Ler leg ti arive pour antre dan kavern, Otan ti tap li en koud fles e pers son leker, e leg ti tonbe mor. En pti moman, serpan i sorti par lao kavern, e ankor en sel koud fles, Otan ti touy serpan. Otan i veye e i pa vwar bonnfanm traverse. Alor i ti pran son seval pour al esey rod li. Me o menm moman, bonnfanm ti traverse avek sa pti garson. E bonnfanm ti dir, "Mon piti, la nou rankontre pour dezyenm fwa." Otan ti get sa bonnfanm e olye reponn par parol, i ti servi son fwet. Bonnfanm ti larg pti garson pour li esey defann son lekor, me ti enposib. Alor i ti demann Otan gras e i ti ofer laliberte sa pti garson. La Otan ti dir, "Gras mon ava akord ou si ou remouy mon lark avek larm sa pti garson." Me sa moman pti garson ti lwen ek bonnfanm. Alor Otan ti pran son fles, an dizan ek bonnfanm, "I ariv en ler ki d'en fason ou en ot, nou oblize rekolte sa ki nou'n senmen e resevwar li tel konman in pouse." E par en koud fles, Otan ti pers leker modi sa bonnfanm. Otan ti get sa bonnfanm ater, i ti plere. I pa ti pler larm sagren, me larm lakoler, kar dan son leker, i ti anvi desir lezantray sa vyey bonnfanm ek son lanmen. Otan ti vwar dan sentir zip bonnfanm sa bwat, e dan bwat sa plim leg. I ti pran plim, al kot ros e dir, "Par laverti mon plim leg, mwan oule ganny larantre dan lakavern di gran serpan." O menm moman, en ouvertir ti separe dan ros. Otan ti rantre e i ti vwar Flora avek sa zean. Otan ti fer toulede bwar sa latizann ki ti dan sa fyol e zot ti retourn de dimoun ordiner. Alor Otan, Flora e sa garson ti sorti dan kavern lib. Zistwar pa dir konman sa garson ti fer pour ariv koumsa. Me antouka, i ti remersye Otan e i ti pran larout pour kote, nou pa konnen. Otan ti retourn kot Ser Timna ansanm ek Flora e son pti garson. Sa pti garson, zot an rapel, son non se Klaus. Kan Otan ti'n rann tou sa ki ti'n ganny prete Ser Timna, i ti ranmenn Flora e Klaus kot Palas e rann o leto Flora e son garson. Otan ti fer kado son fles ek lark Klaus an dizan, "Pran sa fles konm souvenir, kan ou a gran, i a servi ou." Palas ti ofer Otan rekonpans, me Otan ti'n fini pran son seval e disparet. Personn dan lakour Palas pa ti kapab konnen kote Otan ti'n sorti pour sov Flora, ni kote i ti ale apre. Tanka Porto, li osi in disparet dan pei e personn pa konnen dan ki trou in al kasyet. Si zanmen en zour zot rankontre Porto, dir li pa zanmen les Otan zwenn li. E sa se lafen sa zistwar, anvoye par Madanm Renée Talot ki reste Anse Bougainville. Listwar Lakavern di Gran Serpan.